Mai ga, cama-cama one mbaru gendang taung, Lompong Leso. Nggitu kole ase kae Lujang Galang Tepung. Mai ga, cama-cama one mbaru gendang taung, Lompong Leso. Ada kerawa sudah Mas Saleh. Dari tinggal aku, sangged anak aku, boleh mereka kemari, sangged ase kae kerja, tak dia betul-betul. Ai, mereka sudah undang, kami baru undang. Kalau dia undang, kita baru terima. Dari tahun ase kae atas Ipani. Si anak, kita atas Abdullah, kita ya. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Nggitu, lanjut aku tunggu jamnya pemain. Ase kae one mai anak asal anak Sok Rutung cama-cama eta mai Lompong Leso. Terima kasih. Selamat siang. Kena tantang aja sih. Mau kena sekuena. Woi, mai, pasau. Beresu. Woi, lader koto, tot baen pare ne. Woi, lader be lau. Sale, bah, kalewan. Nani di Mas Togi. Hah? Nani di Mas Togi, yo. Hai, nana. Rantang gue sih. Itu kau ke mau antri. Aduh, kasihan. Rindu. Baik, sekali lagi, saya mengajak dengan hati yang sehat, aku Pak Lurah Musuh Deli, Pak. Lompong Leso di mbaru gendang taung. Ase kae baru. Tema tekan pelai dah kuah pan. Pada mau, Bapak. Ata le itu lebih heavy. Rokok aku. Siapa tahu? Rokok. Udah happy dah. Gas aku yo nitu. Lai. Nih. Oke. Pecunda, buka. Nih, gitu. Bang. Ada tuh. Hei, asik. Bisa itu. Toko saya, kan? Toko kita. Kita sih. Co'o terpikir mana? Hei, nana, ai. Engko? Inang, oke. Dan kami informasi latang ase kae. Mai. Ase kae mai. Ase kae Sok Rutung mai. Eta mbaru kraeng. Kraeng Jon Banggur. Kraeng Jon Banggur, Lompong Leso. Lata tak sekira kusut kulit saroro ka. Mai ga, cama-cama ce'e mai mbaru gendang Lompong Leso. Terima kasih banyak. Liar gitu. Nur keta. Nipi dan lagi bom ta mai. Rawi. Kau boleh sendiri. Pia met, kore. Pia mane Quintana. Quintana. Bakit ko yun? Bakit ko yun? Oi. Kalau si toge. Siap, kraeng kepala Sok Rutung. Aduh, kraeng kepala desa Bangka Lewat. Siap, kimun situ kan. Kraeng kepala desa Sok Rutung. Siap. Na video ni. Hah? Nana, na video iya? Oh, iya, mata singa tiga, ayo, lau Samarinda. Oh, iya, mau ata buta kalau lau Mahakam. Iyo le. Oh, dere, oke. Good nice by dere. Dai daku ge. Ikan kering berkarung-karung, rumput sendiri lewat Semarang, buat apa nggak ke sana? Di sini saja ada permainan. Bocor ini. Alai. Ini nah. Hancur singa lapar ge. Lempar kodome. Apa kata kata lempar golo. Asli, e. Tuh, tahan, harus cimang, nana, ai. Cimang, ai. Tuh, tahan, ata one mai. Ah, lucu. Ya, oh, no, kasih ya. Berani mana, no. Oh, naruh kecil. Toe cela kat te lase. Gambar tak tahu berang gambar. Iyo, mana? Doa ta pake bor tong hi subai. Doa ta pake bor tong hi. Waktu